Ngi hai tæ wan lum guys, wan pait ki. Mynta wan pait ki, wan pait um i chete na mo. Ngi hai ar ngut i, wa kani ka darling nga, wa kani ka lok nga. Ih, khñiang. Tæ ih, pait khñiang. Tæ khñiang ha ba. Ha ba. Tæ kata la lwan i, la chan dor i chete, chwa chete. Ngi hai thaw. Tæ cha iwa sarok yoh phi toh poh khloo. Tæ em itu video le wa record, tang tene, ong pait yoh phi sarok lait bep lai tangwa bha phlang ai. Tæ sarok lait bep lai pait ki chini de ger khian lait bep. Tæ um em mo. Um em mo, um em deng mo, ki heh, ki heh. Covid tu. Tæ sarok hi. Tæ pait cha khmat lam ngai phi. Pait wa daw lai kata yoh. Kani sarok kari, warok bait. Tæ yoh phi katu jan. Sarok miat bait ko. Wa bha i phlang ai, phlang da man lai phi de kari ta daw tak ki. Tæ, ho bait. Kse la yoh bang ha. Cha i chnong ka dong am ni. Tæ nang yoh bang hi yoh phi. U chong sa, u lai wan, u lai. Pait ke, pait lum, pait wa. Nang yoh bang nang pangat ha ta wa. Am nit chapoh khloo. Chapoh kse, chapoh deng, heh ki deng, em ki deng heh, em ki kse mo. Tæ ja jai chnong wan. Ja jai chnong wan. Nut de tang lai lum wan. To wa le heh re ki deng. Heh re ki deng prau. Tem nut de tang lai lum wan mo. Tæ pait la kam kren dor ga. Bo pait jam tu. Na lang i. Tem. Na la tem bo sa, tem sang bo sa. Tæ daw tæ lai. Pait khrang lang chkan daw, pait khrang lang chpi. Daw lai tæ. To em sang. To bha khloo. Tæ pait yoh phi khloo. Sarok yoh tu sarok i. Sarok lai pait. Yoh phi nang. Pait kat khloo pait yoh. Khloo. Nang ni khloo jrong ayo. Ngam bait poh khloo. Lok le lai bait poh khloo bait teng yoh. Tang. Chih le ai hai bait. Guys, tang ham dam ka pait ni ka video yong i mo. Tæ wa yoh tip hi u lai ke chini thaw dang bon ha nga yoh hatu ka wi ka. Bo chi upload na poh Instagram em tu wa kali nga, comment nga. Chi wan em ko ni thaw, chinu em ko kwah lai ke ka ne nong. Khasi Pnar iwa m cho yoh ka ta nong. Chini miat hi thaw ong phi dei miat dei miat bait. Tangwa toh nga wan ka phone le em em yoh de kawa. Mut kawa ong de kawa che ha kamera de kawa khlan kamera. Tæ manda ring video ka le serngu ko. Tæ miat ko, tæ man chan nga dei dor le miat ko. Tæ ye phi wan le wan le miat ha ni thaw. Tæ m toh du chini, chini tæ man am bai kajek tæ man rap miat hi. Bon ha ki um ki kchait tæ, bon ha ki kchait ki, kam tu ki um heh bai. Chini le m toh em, mut em toh ki thaw wa si, kiwa phær. Ye bait phi u, nut bait phi u lai sum, lai chandor, lai kot video. Tæ dan hi u ong phi, ham dam ru lai ya si let than phi. Manda de ri por. Tæ guys, tæ hini por dang khro, ri por dang po em kon po em kti phi, wan bait chini thaw mo. Ham dam re. Sai wi le pait ka mariang yoh phi yoh hun ha pait. Wa toh chini bon ko rep kba bait. Bon ko rep kba bait. Wa rop ki bru chini di rep, di rep bait mo, di rep kba bait kam tu. Tæ daw ong phi si let phi. Heni ti por yoh bang ha phi. Tæ guys, mat jan sñiaw phi, de biang katu jan. Tæ guys, tæ e u. Tæ che mani hak wi video ma. Tæ bye guys. Ma.